Fakaalofa lahi atu ma Niue, hanei e tau vala tala tutupu. Ko e faahi tapu nei ne kua fakahoko ai e tau fakafiliaga he motu, ke lata mo e falu a tau hokotaki ne kua tā atu ai he faahi gahua leoleo. Ko e 21 e hokotaki ne kua tā e lautolu, ka e laulahi he tau fakaholoaga ne kua fakatoka ke tutū ki mua he fakafiliaga, kua fakaholo atu ai ke he mahina ha Oketopa, ha ko e ole mai he faahi gahua leoleo. Ka ko e tau fakafiliaga ne kua tutū ai ki mua he tau iki fakafili, taha e tagata ne kua tū ai ki mua he tau fakafiliaga, ha kua fakaaoga fakahanoa e kanavaakau fana, mo e keli fakamamahi ai taha tagata. Ne fakamooli a ia ke he hokotaki nei, mo e moua e tau poakiaga mamafa mai he tau iki fakafili. Fakamua kua nākai maeke a ia ke matutaki mo e tau tagata ne kua keli fakamamahi e ia. To iloa fakamua ke he fakafiliaga ke fai fakatokaaga ki ai. Kua toka ai foki haana kanavaakau fana mo e faahi gahua leoleo, mo e fakatoka ke moua taha lagomataiaga ke lata mo e haana tau mahani. Kaeke kua nākai muitua a ia ke he tau poakiaga nei, ke he ono e mahina i mua, to maeke a ia ke tū atu foki ki mua he tau fakafiliaga, ke moua e tau fakahala. Ko e taha foki e tagata ne kua tā ai e tau fakahala ki a ia, ha ko e kaihā, mo e fakatoka ai he tau iki fakafili, ke totogi e ia 150 e tālā. Onoono atu foki, ke totogi 500 foki e tālā, ke he tagata ne kua kaihā e ia e tau koloa mai ai. Ko e 10 ni e mahina ne toe to fakahoko e tau feua Commonwealth Games, ka fakamatapatu ai ki Glasgow i Scotland, mo e amanaki foki a Niue ke fai matakau ka o atu ai ke fetoko. Ko e tau feua ne kua fakamau ai ke lata ma Niue, ko e tau feua pui tufi, fanafana lupe simeni, taholi pasikala, olo polo fuaveliveli, mo e lagaki mamafa. Iloa mai nākai tuai hoko atu ai e matakau, ke lata mo e tau feua table tennis, ka e tuku atu ai e tau nofoa ha lautolu ia, ke lata mo e tau fānau pui tufi. Fakatutala mo ia e takitaki he matakau ko Alan Tano, ke iloa mai hagaao ia ke he tau fakatokatokaaga ke he magaaho nei. Ka e mogonei ai la katoa oti, ka ko e tau athlete, ko e qualify la ka e ono mahina, po ke tolu mahina ne toe, ko e fakaotiaga ia he tau numela. Ka ko e iloa nei ka e nofoa ne mai, tau accommodation ne mai foki ke Glasgow, 38 ha mautolu. Ti mogonei to tua lahi e fakaholoaga ke he matakau he falu code, ka e taha ha mautolu mogonei a weightlifting, a ia ne fai train i Noumea mo Paul Coffa. Ko Danny, oti ne lagaki he Mini Games ti liu ne patu ki ai. Pehē a Alan Tano, kua igatia ni e tau motu mo e fakatokatoka e tau fifiliaga ke malolō e tau tagata fetoko, ka hoko atu ke hukui e tau motu takitaha. Nākai tuga e tau feua ke he Olympics ne fakatoka pauaki ni he matakau ia, mo e uka foki ke hokotia ki ai. Ko e faahi tapu nei foki ne kua tuku atu ai e lautolu e taha fakailoaaga, ha kua amanaki ke kumikumi atu ke he falu tau fānau ke faofao, ke lata mo e tau feua laga pasikala taholi. Mo e hūhū atu ki a ia nei, kua hokotia nakai e tau malolō ha Niue, ke fetoko atu ke he tau feua pehē nei he lalolagi. Mo e kua leva ti ka he fetoko a tautolu he rally hinei ka, mo e laga viko. Ti ko e mena ia ne fifili ai. Ka e kitia e au e fano kitia e track ne laga ka fakahoko ki ai e mountain biking. Mooli pū kilo ai pū lahi tuga ha tautolu nei. 40 e kilomita he loa. Ka ko e track, ko e 5 ni e kilo. Ko e valu ka he lap ia. Ti ko e uta ni ke he patu ka tō mua ki mua. Ka e ko e taha fifiliaga ia. Kua leva ni ke he fai heke pasikala a tautolu nei, ka e liga lata ni ke fai hukui. Ko e taha mena foki ni kua talia e mautolu ki nei, ko e tau trial oti, fakahoko ki nei e tau trial ke lata mo e tau ka hau. Ti kua talia he lawn bowls, ke o mai a tukau i Niu Sila, ke o mai ki nei, he trial. Ko e mena kua taha nei ka ha ni kua qualify mogonei he single he tau fifine. Ti ko e pui tufi, kua iloa foki e lautolu, liga o mai i Apelila. Ko e laulahi ni ka ha ki nei e lagaki mamafa. Ka e tokoua foki i Niu Sila he lagaki mamafa. Amanaki laua ke o mai mo Danny foki he mahina ka hoko mai e baton. Tutala foki mo e falu pui tufi, to o mai a lautolu ke he trial hinei ke he ua e placing ia he pui tufi. Ko e mogonei ka e ai la iloa ia, ko e field event, po ke track. To iloa ni ka ha to mo ia ka o mai ai, ka fakahoko e trial ki hinei. Talahau ai e Tano, ko e manako ke katoatoa e matakau, mo e lali fakalahi ke moua e tau tagata fetoko, ke mau amanaki ke lata mo e tau feua. Ka kua tōtō lahi e tau fakatokaaga ha lautolu ke he magaaho nei, ka e amanaki fakalahi atu ke he tau feua ke he mahina ha Tesema ka hoko mai e Queen's Baton, pihia foki mo e hohoko mai falu tau fānau fetoko, ke lata mo e tau feua kehekehe. Kua kamata tuai e motu ke tauteute ke mau amanaki ai ke lata mo e hoko mai he Kavana Lahi Niu Silani ki Niue ke he mahina ha Oketopa. Ko e Lilifu ko Sir Jerry Mateparae, ko ia e hukui he Patuiki Fifine ki Niu Silani. Ko ia nei ko e Kavana Lahi ke 20 aki ha Niu Silani mo e tagata Maori ke ua aki, ne kua moua e kotofaaga nei. Ha ko e fenoga mai fakamua nei haana ke he kotofaaga, kua ha i ai e tau matakau tote ne kua kamata ai ke taute e tau alaga tala kifaga moui. Ko e fakaholoaga nei ne kua puhala atu he Matua Palemia, mo e paleko atu ai ke he falu tau fānau fuata, ke taute ai e kifaga moui, hagaao ia ke puhala mai he tau tala tū fakaholo ha Niue. Kua vevehe ai ke tolu e matakau, ke maeke ke taute tau tala kamata mai he magahala ha Huanaki mo Fao, ke hoko mai ke he magaaho nei. Ko ia ne kua lagomatai ke tohi ai e tala nei ko Marie Webster, mo e tuku atu ai ke he falu tau pulotu fati lologo mo e tau sikuli he motu, ke tamai fakalataha e tau matakau, ke kamata ke fakaako. Ko e taha fakaholoaga foou he Fakatufono ke talaga e tau tula vai ke lata mo e tau kaina nonofo he tau tagata ke he maaga ko Alofi Toga, Alofi Tokelau mo Tuapa, kua fita atu ai he kamata. Ko e fale foou ke fakamalu aki e gahua nei, kua talaga ai ke he faahi toga he fale Papiliki i Fonuakula. Kua amanaki ai ke mau e matapatu fale he faahi tapu ka hau, mo e kamata e gahua ke talaga e tau tula vai ke he mahina ha Novema. Kua amanaki foki ke moua e katoatoaga he tau gahua he fufuta fakamua nei he mahina ha Fepuali he tau ka hau. Ko ia ne moua ai e konotuleke ke lata mo e gahua nei ko Ernest Nemaia mo e haana hoa gahua mai he motu ko Niu Silani. Kua amaamanaki ke talaga hake ke he 400 e tau tula vai ke lata mo e fufuta fakamua he fakaholoaga nei. To moua ai e fakalaulahiaga he tau tala ke lata mo e gahua nei ke he tau aho i mua. Kua kitia ke he magaaho nei, kua kamata tuai e tau tagata ke tugitugi e tau vao, ka e nākai mahino ko e felauaki nakai mo e tau totogi ke he tau palau ne kua malikiti hake. Kua logona e nākai fiafia he falu tau tagata gahua fonua, mo e falu ne kua pehē, kua lata ni ke liliu ke he tau puhala tuai, ke tugitugi ha kua tau mukamuka. Ka e pete ia kua mailoga foki e hagahaga kelea kaeke ke fakahanoa, mo e totolo ai e tau afi mo e vela e falu tau palau foki, tuga ne kua kitia ai ke he faahi tapu kua mole. Ko e mena fakamua ha ko e onoono ki ai ha kua tugitugi pehē e tau fonua he tau tagata. Kua lata ni e Fakatufono ka ke liu ke onoono fakalahi ki ai, ke liu la e totogi he palau ke hifo ke he kelekele. Ha kua pihia ni ke he manamanatu he tagata kua iti fahia ia ke moua e tupe ke totogi ia, ke hagaao ni maeke he magaaho nei ke totogi hafa e tau la foki, ke maeke he tagata ke manatu totogi. Ti ko e mena ke ua, ai lata foki he tagata ke tugitugi fakanoa pehē e fonua, mua atu e kua mō, ti ka tugi ni ke he mogo ia, kua kalo afia atu ke he falu a fonua, ti vela lahi e fonua, mua atu e kelea ka pehē vela foki e tau maala kai he falu a tagata, ha ko e afi ia. Ka ko e eke fēfē foki he tau tagata ka e kua tugi ke manunu, ke moua ai e vala fonua ke tō aki e tau fua fonua ha lautolu? Ko e tau magaaho kua mole ne hohoko atu e tau manatu tupetupe he tau tagata gahua fonua ke he Matua Palemia mo e fai fakakiteaga foki a ia, to fai onoonoaga ke fēfē ke tukutuku hifo e tau totogi ke lata mo lautolu e tau tagata gahua fonua ne nākai fai gahua. Onoono ki ai po ke logona foki mo e kitia e tau uka he palau ia ke he magaaho nei. Ti mo e logona foki ko e to maeke ai ka he Fakatufono ke onoono ki ai ke tukutuku hifo e tau he palau, ki a lautolu ni e tau tagata ne gahua mau mo e nākai fai gahua ke he Fakatufono. Ka e ko e haaku a manatu po ke fifiliaga fakatagata, ne kua lata ni ke fakatatai oti e tau tagata gahua fonua. Iloa e au to lahi e tupetupe e tau tagata gahua fonua ke he magaaho nei, mua atu ki a lautolu ne ikiiki e tau totogi, e logona e tau uka he palau. Ha kua aga tei ka he subsidize he Fakatufono e palau ia ke fakamolū aki e tau fonua ke tō aki e tau fua he fonua. Ti logona foki au pete ni lau ka uka, ai lau ka haka e fai tama sene, ka e logona au e mamahi a loto, mo e uka au ke moua e 200 maaga tālā ia ke totogi ke taha ni e tulā. Ti mua atu ai mogonei he kai he tau puaka, kua liu foki e fai au ke fakatau lolo vaea. Ti kua hake i luga tei mo e tau ka e palau he tagata. Ke he magaaho he tagata ke fina atu ai ke gahua ki ai, ke he magaaho ke huo e tau pupu, ke pamu e tau pupu. Ti pihia e onoonoaga ki a au e tagata ne gahua mooli he fonua. E tau uka, e tau mena kua hoko a tautolu ki ai. Ko e tau manatu foki hagaao ia ke he takatakai motu mo e tau tagata, taha manatu lafi ki luga, ko e tuaga he tau puhala moua mena kai he motu. Kua kumi puhala foki falu a tau tagata ke leveki atu ke he tau puhala moua kai, ka ko e tau manu puaka kua kai tau palau, mo e kua lali falu ke talaga e tau pā, ka ko e tau tupe lafi ki luga ia he talahau mai. Ti ko e magaaho nei kua manatu ni a maua ke tā atu mai pā ke he tau maala talo po ke palau, ka palau ai. Ke mau ai e tau fua he fonua, ti fiafia foki, mau e he palau. Fakamoha maua, mau e tau talo, mau e tau futi, mau e tau ufi, mau e tau timala ne tō ai ke he fonua. Ti mau foki mo e tau huli, ke maeke ai ke matutaki atu e gahua ke he falu a maala kai foki. Lalafi atu ai ke he magaaho nei e tau uka ke he fai tau palau, to liga liliu ni e manako he tau tagata ke gahua fonua. Tau manatu fakakite ne kua pehē, kaeke kua pihia, to nākai lahi e tau fua he fonua ke lata mo e tau magafaoa, tau gahua ke he tau maaga, pihia foki mo e falu a tau fakaholoaga foki ne kua aga mo e mahani e tagata Niue ki ai. Ko e tau mena pehē ne kua talahau mai he tau tagata, kua lata ke mailoga ai foki e lautolu ne kua ha i ai e tau fifiliaga ke taute e tau hikihikiaga nei. Fakaoti mai hinei e tau vala tala tutupu he pō nei, amanaki ke matutaki atu pehē nei foki ke he faahi tapu ka hau. Ka e nonofo ā, monuina e pō, ua nimo ke o atu ke he aho fakatātā he maaga ko Alofi Tokelau, ka fakahoko ai he okioki faahi tapu ne hagaao atu ki ai. Nonofo ā, monuina e pō, to liliu a tautolu ke feleveia.